Sebelum beta memulai stand up, beta akan memperkenalkan diri dulu ya, supaya katong saling kenal, teman-teman kenal beta. Jadi beta nama Jhon Laratmasse, dan beta punya nama itu diturunkan dari beta punya opa. Jadi beta opa nama Jhon Laratmasse, diturunkan ke beta. Jadi ya, beta bisa dibilang Jhon Laratmasse Junior lah, gitu. Nah, beta tuh akhirnya menggunakan Jhon Laratmasse sebagai nama panggung karena beta pikir Jhon Laratmasse itu keren gitu. Kalau dipanggil MC kan, "Kita sambut, Jhon Laratmasse." Keren, keren, keren gitu. Nah, tapi dulu beta pernah terjebak ya, teman-teman, beta pernah terjebak dengan buat nama gaul. Dulu angkatan beta, penambahan X di belakang itu bikin katong nama keren. Kayak Jhon, jadi Jhonex. Gitu tuh. Denny jadi Denox. Jadi kalau dong panggil beta, Jhon Sadox. Itu ada itu. Farul jadi Farox. Nama sapa? Yang ini nama sapa? Asaria. Asarox. Itu musti supaya keren gitu. Kalau nama? Hah? Ekox. Musti bagitu, musti ada X-nya biar keren gitu. Agak aneh memang. Jadi ada bilang kata Anix love Jhonex. Ada gitu di katong pung dinding sekolah dulu. Nah, akhirnya beta setelah dewasa beta pikir nama itu seng keren gitu. Apa Jhonex begitu? Kita sambut Jhonex, sih maksudnya. Lalu akhirnya beta setuju untuk pake nama Jhon Laratmasse saja gitu. Tapi setelah beta selidiki, teman-teman, ternyata penggunaan huruf X dan Z itu penting supaya menambah sesuatu jadi keren. Itu bisa katong lihat di nama-nama motor. Jupiter Z. Betul kan? Jupiter MX. Aerox. Seng bisa tuh pake huruf lain. Jupiter Z, musti Z. Seng bisa pake O. Jadinya Jupiter O. Seng bisa pake huruf A. Jupiter A. Seng bisa. Apalagi pake huruf T. Jupiter T. Seng bisa, seng bisa, teman-teman. Musti Z. Musti Jupiter Z gitu. Dan ya, beta nih ya, anak tertua dalam keluarga. Ini beta cerita sedikit tentang beta keluarga, ya. Beta anak tertua dalam keluarga dan di dalam beta punya keluarga itu, beta bapa sudah meninggal dari beta kelas 4 SD gitu. Dan sekarang beta sudah umur 29, berarti bisa dibilang beta sudah hidup sebagai anak yatim itu su hampir 20 tahun, kalau seng salah ya. 20 tahun, iya. Dan orang pikir tuh kasihan sekali beta hidup sebagai anak yatim. Tapi sebenarnya yang lebih kasihan adalah beta punya mama. Karena beta punya mama sudah hidup sebagai seorang janda 20 tahun. Jadi, bisa dibilang, sepak terjangnya beta mama dalam dunia perjandaan seng bisa diragukan lagi lah. Itu kalau dibilang itu, sudah senior. Serius, beta mama tuh toh, saking punya title senior janda toh, antua kalau di kompleks janda-janda muda, kalau lihat dapa beta mama respect, "Ah, kakak tingkat." Bahkan beta pernah tuh antar beta mama ka pasar deng motor, pas lewat ada polwan sweeping, pas lewat polwan, polwan hormat. Setelah beta cek-cek, ternyata polwannya juga janda. Aku cinta mamaku. Tapi teman-teman, serius ini, dari beta punya mama tuh toh, beta punya mama yang cuman seorang janda itu, antua berhasil membentuk beta tuh menjadi laki-laki baik. Beta terbentuk menjadi laki-laki yang baik banget lah beta tuh. Serius, beta nih saking baiknya, teman-teman ya, beta tuh seng isap rokok. Di sini ada isap rokok? Ada. Ada? Ih, masih SMA lu? Isap rokok? Ini alasan lah. Beta tuh seng minum sopi. Tapi kalau bandar, bisa lah tipis-tipis. Bahkan beta tuh dididik oleh beta mama supaya beta tuh menolak hal-hal yang berbau kejahatan, yang melanggar norma-norma moralitas lah gitu. Beta masih ingat itu waktu beta sekolah kayak kamong ini, toh, beta tuh cupu. Pokoknya beta tuh baik sekali gitu. Lalu tiba-tiba di katong punya pinggir sekolah itu ada pohon mangga. Nah, karena saking baiknya beta, hari itu tepat beta pung teman-teman ajak beta, "Jhon, ayo katong naik mangga, katong pancuri." Sebagai anak yang baik, beta marah dong. "Weh, pake otak! Jangan katong nae mangga la katong pancuri. Ada pangkuku." Kalau nakal pintar setidaknya ya, pintar ya. Pintar lah itu. Musti pintar, smart begitu. Tapi dari beta punya mama nih, dari beta punya mama yang bisa dibilang yang cantik ini, teman-teman, ya. Akhirnya beta punya standar kecantikan untuk wanita. Menurut beta pribadi, wanita yang cantik itu dilihat dari kakinya. Ya kan? Jadi menurut beta tuh wanita yang cantik dilihat dari kakinya begitu. Makanya sekarang beta lagi cari pacar tuh yang dari bawah sampe atas tuh kaki samua lah. Seng, beta tuh menilai perempuan yang cantik tuh dari kakinya karena besok-besok kalo beta punya anak, trus dia tanya beta, "Bapa, kanapa bapa nih suka mama dari kaki?" Langsung, "Eits, anak. Dengar. Laki-laki bae, laki-laki bae tau kalo surga ada di telapak kaki ibu." Ada motivasinya, karena di TV, jadi musti ada motivasi supaya kamong termotivasi, oke? Ya, jadi besok cari cewek dari kakinya, ya. Pas lihat kakinya, angka muka, eh, Farul. Dan beta akhir-akhir ini terjebak dengan apa sudah, perkembangan digital yang luar biasa, sehingga, tahu seng, teman-teman, semenjak perkembangan teknologi yang lumayan cepat ini, beta pung mama tuh akhir-akhir ini su sering maeng HP. Dan antua maeng HP tuh bukan sembarang maeng HP. Ternyata beta mama maeng HP karna antua skarang sudah terjun dalam dunia togel. Online. Dolo kan togel kan seng online. Kali ini togel online. Ih, beta mama skarang su aktif maeng togel. Tapi mungkin bagi kamong yang biasanya, togel tuh kaya macam, seandainya kamong pernah maeng togel, togel tuh mungkin buat kamong tuh sekedar iseng-iseng lah. Tapi par beta mama, togel, ih, jalan ninja. Serius, beta mama tuh saking fokus deng togel tuh, semua hal antua anggap kode alam. Iyo, saking-sakingnya antua fokus deng togel tuh, ada orang kecelakaan, samua orang tolong, antua cek plat nomor. Cek plat nomornya gitu. Nah, tapi kan, maksudnya kan, antua kan didik beta nih jadi anak yang baik-baik, ya kan? Ya, sebagai anak yang baik kan beta resah deng antua gitu. Akhirnya beta tegur dong antua tuh, "Ma, stop maeng togel." Antua mara beta, "Eits, ko tenang, mama baru tambus tiga angka." "Mama, tapi uang yang dihasilkan tuh haram." "Weh, ko tenang, ambe 100.000 lai isi pulsa." "Mama." "Kanapa lai?" "Terima kasih, Tuhan memberkati." Akhirnya skarang beta deng beta mama fokus togel. Tapi beta deng beta mama tuh dulu tuh, sebelum katong dua fokus togel tuh, beta deng beta mama tuh sebenarnya seng akrab-akrab banget gitu. Seng terlalu akrab lah gitu. Tapi semenjak katong dua sama-sama bekerja sama dalam togel, ih, skarang itu beta deng beta mama pagi-pagi katong sudah dudu di meja sama-sama. Sama-sama katong cek nomor. Sama-sama katong cek indeksnya. Bahkan saking seringnya katong sama-sama sharing nomor, kadang-kadang beta deng beta mama dapat tiga angka di sio macan. Kadang-kadang dapa dua angka di sio tikus. Kadang-kadang kalo seng dapa, sio kasian. Bahkan bukan itu saja, bahkan beta deng beta punya mama itu saking fokusnya dalam dunia pertogelan, beta tuh mendapat satu hal yang positif, yaitu akhirnya beta mama tuh semakin care deng beta. Ih, beta mama tuh care-nya parah. Care-nya tuh, buh, care skali gitu. Dolo tuh, antua seng pastiu kalo beta seng bangun pagi tuh. Skarang setelah katong kerja sama deng togel, pagi-pagi antua su kas bangun beta. "Nak, bangun." Beta bangun, antua sudah siap sarapan, susu, semuanya. Tapi, ih, tumben skali beta mama baik skali. Pas beta mo sarapan, antua tanya, "Tadi malam mimpi apa?" Trus kalo beta jawab, "Seng mimpi apa-apa, Ma." "Tidor lagi, Nak. Sampe mimpi baru bangun." Tapi maksudnya beta bagini lah, ini mungkin katong yang pernah terlibat dalam dunia togel. Apa korelasinya antara mimpi dan nomor togel? Karna ini serius. Beta punya tetangga mimpi dia punya opa yang meninggal datang kas tau ampa angka. Dan dia pasang jitu. Benar-benar jitu. Beta mama, dalam silsilah katong keluarga yang meninggal, terakhir beta punya bapa, seng pernah dong datang kas tau nomor. Stres dong. Emosi dong orang tua. Iri karna orang laen punya keluarga yang meninggal datang kas tau nomor, iri dong. Ih, saking irinya beta mama deng orang yang dia punya keluarga yang meninggal datang kas nomor, pagi-pagi antua bangun tole beta bapa foto dinding, marah-marah, "Oh, se seng inga ana-ana. Datang kas tau nomor ka." Itu saja, sekian dari beta, Jhon Laratmasse. Terima kasih, teman-teman semua.